Ngo, mini hlipa ngo nara kha ria na ta. Cha le cha ta nama tu kha, Mara mei, keimo Mara mei lo, ma pan hai thai ro mo te Mara re nara kha, azi chi va kha ria na ta. Cha chu le kha ta, nama zo kha ta, pachan zu te vo thai mo ta kha, vo re khe na ta. Kha va cha mo la, za he kha. MTC, MDF u thi ve la va, am ta va, po si la ka ta, a chei pa ta, a tho na le cha, am bie zo cha che, a sa tho ta chan ta, am bie zo cha che ra. Keimo CDF Mara la le a sponsor a châ no zo châ sa la. Cha ton ta, a Mara ke no a châ va no, hi la le ta khon si a châ va no zo le ta, Mara ri va, ma ve ri cha ma la tri tha. Na, ve ri cha ma la tri tha, ka ko ne ya yu cha te za za na. Ne ya ma lo ri ra ha, tri tha ma, Mara ho va cha, ama u thi to ta bie ri va cha va ta, ma la ha ne bi lo ka nam vo thi thi pa la wo, nam vo tuan ta, nam thi thi pa la wo. Cha le cha ta a ri va cha kha ma cha te cha mo la. Na mai cha nge phe te ngu le, nama u o. Mara mei a do ko nama u kha yo. Keimo na u pi ai, nama ni mo. Nge phe te ngu le, nama u kha nama ni mo, o na ta. Keimo CDF Mara cha, eima ni na ra fa ko mo o vi te mo. A di cha, keimo cha nôpo palôh pi ama phu va ta. Cha nôpo palôh pi ama phu ama ta na nei hi ta. A mei la to ta, tai na vuan ta, hai tlai va ta. Mia chi i ne. Ta va palôh ama phu va a châ ke ta cha. A mei cha ta ma pi mo chi o. Ama ri chi va bi kha la, ama ri chi va am pali kha la hu ama khe yo. A ta nei le ta, Mara mei a ta Mara mei, a thi a nau khai ta, a pachâ khai ta, a ke ta thi su khai ta ta va, am sa lu thi cha hla mo. Mara ta Mara a thi a nau hi am, keimo CDF hi ta, ama phi khi zo cha hla mo. A di cha na, a mei u thi va la, po si la ta za he ta ri va cha. Nama ni mo. Nge phe te ngu le, nama u kha nama cha. A na vo to chu na. Wow, a pa ho che. Cha cha u thi bi ya cha ma. A di cha a pa ring va ta i nge thai sa. Pi vi ta. Ama palôh ta, a ri va cha li va ta, fam he ta, a pa ri sa va cha tan ta. Pi vi ta sa. A nai di ku cha. A ta nei le ta, ama za pachâ chi va bi kha, li vi ta an hai. Am palôh ru ta, ama za pa chi va palôh ru kha, li vi ta an hai. Cha va cha ta, nama ni mo, a na ta. Mo la ha nei, eima ko nge pau lo hi yo, a na ta. Mo la ha nei, eima ko nge pau lo hi yo, a na ta. Za he i chong e chu na. Training ting ta vo kia tam pachâ ke, eima vo nge pau lo hi yo, a na ta. Cha cha cha, rai ke cha kho va, phi sai cha kho va ta bie a ri va châ ke ta cha. A mei cha ho ti lo mo cha e ta. Ta va ta pachâ nan hi thai. A di cha a mei cha u thi du mei le ta a du va. Nôpo ta Mara MTC, MDF sponsor no ta. Nôpo sa za sa za ama ta va cha fo cha. Ama siam pa sa ta cha ta va mo. Cha chau le cha ta, training vo kia pa ta am pachâ ke cha. Eima ko nge pau lo kho, a na ta na. Eima kho pau lo kho. Cha va cha ta e, hi la le ta peace committee no zo. Na mei le ta rai se ti no a pa thau nam cha kho. Pa pali nam cha kho. Na mei le ta bie a ta. Cha cha cha, palôh pa fam pi ta bie ama ri ke cha ama ri chi lo mo ri kho na, peace committee le ta. Cha chau le cha ta, mo la ha nei, training tua pa ta pachâ pa ta, som hei eima ko nge khu pau lo wo. Na mei cha nge phe teng la a u va cha fo na ma cha ta va cha. Na, a bi zo pa fu che. A bi zo pa fu che. Cha la ri che ta fam ha dei ta pa ri ta, i nge thai. A fu se ne. A di cha ama palôh chô liata ama za phei chi va, ama za pa au chi va bie a châ ma ta, atanoh liata phung hmâ pari do ta ma ko pu su. Pachâ ta ve. Mi aw la a dua pa ta, a pha nei ne liata. Si ene ma dua. Sabi ko a hu che. Sabi ko na ma a hu chai va cha. Sabi ko a phei na von ta, a thai na von ta, si la ta pheli va ta. Atanoh sa, sabi ko a hu hu che. Ta ki cham hau. A u von va ta, a châ ta him hau. Cha va cha ta, hi la liata, sponsor a châ no Mara mei, MTC, MDF a support mai ko zo châ se, CDF a support mai ko zo châ se. Atanoh liata, phei dei va liata eima di hi a cho si. Pha di chau liata, a sa vo ho mai mai ta, CDF Mara a support tu ama châ li ra zi chi. A pha nei na liata, MTC MDF a sponsor a pi no. Sila hi tlu na ta a hei von ta a paru pange va, dim hei liata a au va chau fo pa ta nei liata. Nam mei khuan ta, nam manu ta a thi sa ta na, cha patu to ho ta nam patu sang la va. A phi nam patu nam a pau sang la va, sila hi. Hei dei ve le ma a phi ma hei dei li ma ta phi, pa thli thai ma vo. Chama cha ta sponsor a châ mai ko, fo rai si tu ve la. Mane no ve chu zo ama ke khu li na ra von ta, fo ho ho ta ra i ho ta, ama o li na ra tu kha ta. MTC MDF a support no, MDF a support no, theza pa pu ve te ve. Theza pa pu ve te ve. Nama phi sai no, phe le ba le ta fai kha va. Mane no ta ka paru lai ta, mane no ta lu a phi lai ta to za cha tla mo le i ta ka a ra re khi ta ka. A nei di ka cha ta nei le ta, MDF no ta, la u no ama ke na a pa zu ta. A ta nei ta he chat support te, am paru ba khi, am paru a khi. Cha ka o lu, pa se ta, am cha ba khi. Chaka nei cha chau fo chaka hra bu ta. Am fa rei man hi ta zom chaka. Cha va cha ta ta nei le ta. Mane no, mane khian ta ra ha mal ha. No ta si zo ku lai ta, chu zo ku lai ve chu zo ku lai ta, amani lai zo hi. Mara mei phe, Mara mei phe ki mei ha li lo li ka ta la. Mia ku bi chu. Chama cha ta, MTC MDF a sponsor a châ mai ko zo ta, pi pa châ mo vo ta kha, a fa nei na la ta, vo ri khai. Cha tong ta, Mawla ha nei, mei the le ta Mawla nei, MDF support dei Malaysia le ta, ama tu re le zo hi. Chai khe cha pahlu li re va, au i cha ta. Nama pahlu va a châ khe cha a zo te ve. Ta ka hlum pi tu te ve. A pakha na kha chu khe va. A ri khe chai va. A pakha na ka pi mu ta ha tai khe va. Ta ka tu ka pi thia zo te ve. Khapa va ta ma ta nam phi sai no ma phe hlu tu thong va ta. Tu te ve. A di cha. A ta nei le ta mhei dei le ta a phi li va na chau fo. Mai te ve ama ho ti to no. Ama nô to no. Ama khih ama râh le ta, a chô ka rai rai ta ba khi. MTP, MTP lu no, cha se, MTP le ta, a on vo no, lunge no. Khi po pi phe ta am cha ro ro le cha. A ta nei le ta khi po pi phe am cha thi khu ma. Khi ama hu tu ama au khu ma. A ta nei le ta vuan ta i ma ta sa he ko vi ta le, sa he to ko vi a. I an ta vu tai ma ta, ama khi le sa he ko vi a ta tai tu ta, ama to ta bia kho. Ama patu lai na vo ta, MTC MDF no ta patu lai vo, am patu lai kha, lunge no am patu lai kha, sa e a ke re ma u via. Pachâ te va. Cha cham he la le ta khate ma, ki mai Mara mai khate ma, lunge no am patu sa e a ke nga la va, sa ku a chu nga la va, am patu ke cha ka ti ne, kha nei te ma, am no to na ma o ma tlu a ya. Fe ne nei va na kha le ma ma lu a ya. Am pa chi bu. Mawla ne, di ka ri a le le vo ta. Mawla ne ta kung thu am ho re chau fo. A ta nei le ta, mia patu va khai ta ka te man fi ti ko na. Cha ba cha ta a ta nei le ta ri khe chai chau cha. Malaysia le ta a au va no, Mara mai phe. A ta nei MDF a support no. A bi ta CDF la au va ne a ta no. MDF la za au va ne a ta no. Chai kha. A hli via cha, a pa fa sa ka va vo rio. Kia pan hai na zi. Lau chi ta kia na ta. Mi fo ko ta. Chai kha. MDF cha li. CDF cha li. Mi khu khu na, a khu na mai ko la le ta a zo lai hra, a pa chi zo. Hlum pi ma o te Malaysia le ke. Kha vei, mia support sari, hi la mei he ke pi sari, hi la mei he ke pi sari. Te va le ta a phi va. CDF pu ya tui ta lo chi ta a pahlu sari. MDF tui ta a pahlu sari. A ta von von no. Mi fo ko tla sa mo la. La le ta CDF ta po po lo pu tu ta a pahlu sari. MDF ta tu ta a pahlu ve sari. Nga lulu, pha lulu. Cha cha chu. Cha dim hei le cha Mara mei. Ama nei a ta han nei a ta nei ko pali ko, ko pali ko pong mo chu. A du nom tu le tam nei va vi chu. Organize fa kha le ta rai se ba ta. Cha organize fa kha le ta rai am se ba cha. Hi la to mo bi la ama chi. Hi la to mo la ama chi. Na cha ku ka cha ku na lo ka lo dai. Kha zai bia cha cha cha. Na support ka cha support dai, na support li ka ta au dai. Nga lulu, pha lulu ta au kha. Mawla ha ne support bo tu ya ta, ama chi ve hi, ama ba pa hlu ve hi a ki. CDF ta tu ve ta a pa hlu ve hi yo. Ama mi chi na le ta, ki mai cha chau fu pa thli am pi, ama tu ki ma pa hlu ka la ne ta zo ta bia, mei te bi le ta ama chi thi, sai kha. Ama chi ta va na, ama chi thi. Bia am pa cho thi, am pa thlu thi. Ata nei le ta, CDF le ta a di la lu, MDF la ta a di la lu, CDF kau ta cha kha ro, MDF ta cha kau ta cha kha ro. CDF le ta na di ke cha, MTC MDF na support a cha ke cha, ta ka a chu ji na, ma le le a ri va ta, ma le le ri va ta. Rebu 2 ringgit setengah cha li za ta, cha 2 ringgit setengah ta cha. Mi thi kau na la khau chi. Thaming cho cha li za ta. Thaming cho cha li za ta. 2 plus ta na cha li ka. Mawla ha ne na la ta vau ku thi. Cha cha ri khe cha kha ve. Ata ta ri ho ko. Hi la le ta mi fo ko ka. Hi la le ta lo chi te no. Ata nei le ta, lo u mai cha cha tu pe au li ta kha. Lo du zo cha se, nge phe cha se, le la yau cha se, a sei la no zo. Nama pa hlu hlu ma. Nga lulu, pha lulu ta nama au hlu ma. Hi la cha ki, hi la lo, hi la cha ki, hi la lo ta na au ma. Cha cha ta, cha ki von ta lo le ta na au ke cha. CDF Mara mi thi kau ta na la khau ro, MDF mi thi kau ta na la khau ro. Na support ke cha support, na support li ke support li au. Na chi ke cha fa ke le ta au. Na au ke cha au. Ata nei le mhei dei von ta mhei dei li va na pan hei va hlu che. Cha mhei dei ama ra kau ta, mhei dei von ta mhei dei li va na pan hei ki, na pan hei ki a cha ke cha. Bia zo a hlum pi nge thi la, cha zo a hlum pi ri. Bia ma ri va sim pi ri pi, a si cha, sim la cha. A ri tu ma ta sim la cha, a ri ke cha, nge thi cha a nu ta. Ama ri pa am vai tu mi a cha pa, am phone bi a cha pa, am ta ka cha pa, am be thi a cha pa. Pa cha te va. Cha le ma nge thi hei li va hlu pi na ma. TikTok, Snapchat, Facebook, ha ta mei, a chi za la mei. TikTok le va la. Cha cha ta, ama fi ki, ama ra cha na ma ma. Kha hu ma a dei va te le, ama ra ko ma ma. Ata nei le ta, ata nei Jisu Krist zo hi na nge zi a sa fi na hlu pi au le ka zai bi ta. Ki na zai mo va, ki na zai mo va, ki la va mo va te va. A li a sa hri ni ta sa fi ki lai hi. Na nge zi a sa to chi sa ta pan hei te va. Cha va sa ata nei le ta a ri khe cha cha cha. CDF le ta a au cha sa. MDF support dei a tu le na pa hlu ma. A bia ta, ki nge phe cha na ta, cha nge phe fo a cha mai ko, MTC MDF le nama pa hlu a cha ke cha, nama ha thla, nama pu cha mo ke cha, mei kha na, na mei pu pa la fung cha se yo. Lo du zo cha se. Lo du ki, ki na nei cha vi. Ki mo na ki ke la cha. Ki au nei zo ta mu ke ta mei te ma to ke. Ki au nei zo ta mu ke ta la mei te ma to lo du mei te. Ai cho mei. Ata nei Malaysia nama pa chai. Nama pa chai ka a ro a kha va ma cha ta pan hei na ri so na. Pan hei li bi cha. Cha va cha ta, lo du zo cha se, a pa mai ko. Cha nô na cha so, cha paw na cha so. A hrei no khi la cha ta, re thi va na. Ata nei la a mei ta ta, a ma khi cha ta. I si le ta au sa. A mei ta ta la au cha ko sa. To thi va fa ka ma ve. Cha va sa ta. Ata nei le ta he ma to va a si la ni. Mau la nei. Lelai mei cha se, Lelaipi cha se, Lelaite cha se, a pa hlu ta ka va. CDF Mara support mai ka pa hlu ta ka va. Nama pa hlu va cha ke cha, ki cha phung cha kho lo ma yo. Cha nama pa hlu va chu ji fa kha na va cha li ta ka le ta na. A chu ji fa kha 2 ringgit setengah, 3 ringgit setengah ha va, 5 ringgit setengah ha va le ta. Nama ta ka MTC MDF a va nge ki. Jisu Krista ta ka pie sa thu nama zi sa ko. Jisu Krista ta ka pie sa thu te nama zi sa ko. Dua ring ki stenga ta ma Mara râh na sapaw na zi haw. Ama phe kala su mun su kha ba nge na to. Za cha nei de, thô nei kong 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 pong liata. October thla cha cha, August thla liata ma ku khô. Kha nei liata ma sa po ka. Ki me mi thi kaw ta MDF thi si, AA ma thi sa kha. MDF nô mia sapaw na ma cha ke cha, cha le cha na sapaw liata, mia sapaw na va liata mi thi kaw a pa hra. Cha hawhta ta nei liata, MDF nô la a sapaw nô mi thi kaw a pa hra te pa hnei te ra. Khipi pa cha tia le. Za he si la zong te i chau va ma. Chavâta, he video Mara CDF phi sai, keimo cha kaw pachâ na ta lailai pi ta nô kaw so pa ta, ama kaw so raw raw ta, khô si nô, Mara khô si nô. Nâ Mara thi zaw phai te ve. Nâ Mara thi zaw pa chu chi pa te ve, phai chi te ve. Ma chiah khi la me, ma chiah khi la me, nama ta zo ma chiah khi, ma chiah khi. Kha kha zi ma ma cha khi zaw, ko kha zi ma ma cha khi zaw. Nô hi nô phavi, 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 phavi ta reform phu. Mara CDF, khô si la nô zaw, phavi, phavi, phavi ama ta law ta reform phu le pi. Lailai pi ta kaw thao pa ta. Keimo cha kaw pachâ na ta Mara Mara thisaih lei awpa ama khei lei vâta. Nô ama kaw so pa ta. Atanoh si la ta za he liata, a chô na ta bie a reih vâ liata, nge phe ta nge le nama u nâmo cha. Mo la na the ni ampa tu nô the ni vaw pachâ ya ta. Eima khao khu aw ta khô. Cha le cha peace committee ta vaw pathai sai ta, ama ra thli na pa hnei tla li ta. Atanoh liata a khoi zi MDF cha ta khoi zi le pu sa ta. Atanoh ma cha li ke cha. Phavi le hi zaw. CNA a ke ra ta ma pa chi chu. Si la ta la ri le cha. A pa ke ta la ri le cha. CNA a ke ra ta la ma pa chi le cha. Fa nei na le ta. CNA a kah ke, Mara CDF a kah. CDF Mara a kah ke cha CNA a kah. Zophei CDF a kah ke cha Mara CDF a kah hra, CNA a kah hra. Keimo chu CB chô liata ama kah ke MDF ama kah hra ta châ hra, AA ama kah hra ta châ hra hra. Pachâ thei vei. Chavâta atanoh liata, hawti lôma ta zo bie ama reih vâta, khâpa hneina vâta, atanoh rapha liata, pachâna a hluhpi idea ma lo chi ra. Atanoh dawhlazi to pata, cha dawhlazi ama to cha, khâpa ta ma dawhlazi ama to pata, ama râh hi hawta cha ra khei pi, mi hawta u na khei pi. Mara ta, Mara thisaih lei awpa ama khei lei vâta la, atanoh lia, atanoh ta ta. Sawmhei liata awpa ta, sawmhei tla lia awpa ta, sawmhei tlao ta ta. Nô so awpa ta, peace committee ta ama kaw reih he. Ei chô lia awpa ta, ei chô lâ a nge lei ta vâta lo. Hi a chô liata awpa ta, cha a chô lia tawhta, a chô lâ a nge la mia ta cha, a chô lia ma awpa cha kha ta la, kha lâ ma a chô lâ ma nge ve aw. A chô lâ ma nge ke cha mi mia kah, cha keimo ampa ti na la la, a thao awpa ta, mi ta mia kah paw. Eima thao vei ke cha a bâ la mia pu khi pa hih aw. Sawmhai râh lia awpa ta, sawmhai tawhta, peace committee ta vaw reih ta, a nô so la mia ta vei hih cha. Keimo khô si nô zaw ta, pha ne ama ta, reform phu la ya hih. Rua vei reform phu la ya hih. Âmo training tao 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 ya ta ko ke ya ta, a ze ama tao khô. Âmo cha cha statement zâ khu ma pa chi hih. Âmo cha cha statement peace nô ta thao la mia te, âmo ne cha ta ne cha ta a khao ya, ama ta statement ma pui ta, ka so tai vei. Ama ra thli pa na i zi ma. Lailai pi tawhta, ama ra thli pa na te vei zi ma. Sawmhai chô ta, ma ko nge ku tawhta, sawmhai tawhta, ei chô lâ nge la mia te vei hih. Ei chô lia a tlô pa ta, cha ei chô tawhta, ei chô lâ nge la mia te vei. Sawmhai chô lia aw ta, sawmhai lâ nge la mia te vei. Kha lâ ma nge aw. Ama nei la ma thao ke cha mi, cha keimo tlô pa pi. Lâ ma thu tlô pa pi mia kah paw, phi mia kah paw. A za thao vei pi, a bâ hi pi aw, a bâ hu pi aw. A bâ ta mia pu khi vei aw. Ei chô to ei ku lam pu ba. Sawmhai to ta, zo phi ra lam ku ba aw. Cha ta vei. Nôpaw a phei va. Eima chabao cha no. A palei pu pha ta ri. Palei wa ra to ta, aw pa ta, Lelaipi ma ko ngei, Lelaipi to ta Sawmhai. Sawmhai to ta Sawmhai ma ko ngei vei hih. A i ne ne Sawmhai. Za he si la bia ri to ta na, keimo CDF Mara palôh a phei li von ta. I nge pa chi ba tu cha. Thei ni to pa chai ta ma ko kei nam ta kho. Khatei nama tua. Me cha khi la me, me cha khi la me nama ta vei ma. Nôpaw, nôpaw cha vei si hi la. Khazia ta mâ nei la mia cha nama ta vei hia ma. Khazia hi ta ama tu na chau le ta, bawn ha mia pi ta pan hei ta vei CDF Mara zo. Za kia zong kha, khazia bia ma ri ke ta, za kia zong kha. Khazia ta a tu chi le vaw via ta ta. Thai pi ko le ta, a pa ko a ta. A za tlua mo na tlua vi. Khazia ta na phia o ke ta lu ta ni ta. A ta nei le ta hre hi, cha ma hre na la khazia ta bawn ha mia pi tho. Khazia ta a phu na ta khua kha ne, khazia ma hnei le mia o pa, a dei, khazia ma hnei le mia o pa. Cha mia o pa na cha ma tu ma hre na ta ma o na le ta khazia pahnei ta. Cha khazia pahnei ma cha cha re ma du ke cha. Ma o ke cha khazia ta bawn ha mia pi o. Cha cha pahnei ta ba. Ama tu na chau le ta khazia pahnei ho. Ama tu na chau le ta zai o tle ta ma o ra. Khazia khei li ho ta ma o li ra va chi. Cha va ta CDF Mara zo. Ama ra re ho. A ta ne a cha khu to ta cha a pa hlo ra khei khu ma ki za. A pa hlo ra rung wa khei khu na. Lelaipi to ta kô thô ve pa ta Lelaipi to ma kô thô ma ta va sa. Lelaipi sa kham lo nei khazia ma ma ro. Ba che khazia ma ta tei thau kha ma cha ko. Pa cha ta ve. Cha tei thau kha ma cha ba, ba che sa. Ra lai la ma rau chi ba ma cha tu vi ba. Rau chi pi lei zo. Si a ta nei cha si la za he bia a ri ton ta. A ko ri khai ton ta na. Pa lo pa fa. Mia chi chi ko, mia chi chi, mia chi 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 ko. Am ta ma chi va sa vi e. Am ta chi cha vi si la ta ko. Nau pua cha ma ta. A re khei cha kha ve. Ki mei cha phu vi, phu vi am ta le ta. Nau a su la, su la ta. Reform phu hi. Am phu hi. Kau khei i khu. A ta ko cha kha ma ma ta ve o. Za ko thone kô kia ko. Thone ta kô kia kô pali le ta me vo. Thone ta kô kia kô pali le January thla nei kia nei pali le ta ko pa ta Lelaipi le ta ko pa ta. Mia thi so e. Ama thi. A ko pa ta kô kia kô pali le ta a ko na o. Kô kia kô pangaw le ta. Lelaipi ma kô thô fai. Lelaipi kô thô to so mia ma ko pa nge. A rai nun ta ri ba ha. A ta ko kham hei ma ma tau ve ha, a ta ko le cha peace committee no so mo vote le ta cha hi a. Peace committee no ta ta, Mara râh liata patu pakhina o vei. Mi thi se ta khi tlom pi. Mara râh pa bu pa ba am pi. Patu pakhina o vei. A mi ama patu cha za. A mi ama patu the cha za. MDF no ama patu Mara râh cha ma. A patu pakhina o vi, o vi, o vi ta Mara râh liata, a patu pakhina zy o vi. Bi nama chi ta cha, Mara râh liata. Cha kei nama patu si cha. MDF no, ama patu na Mara râh cha ma. Cha, ama patu nama pahnai si ta, ta ne nama thlei vi hi o. CDF Mara la, kho si no lo cha sa. Ra, phi sai la u thi ve no lo cha sa. A ko thau la, ko thau la, mre ko no, nama ko thau sa kha. Za he ba la ta ma nge phe teng le nama u, nama cha, mau la ha ne thini pa cha pa ta, ama ko ke ve ha hi, Mara râh cha ma u ha hi, ki mi tan ta chu. Râh lai la, ama the pa sa vo, dam pa le pa sa na he, CDF Mara vo, pa he mo vo ta kha, cha na ri ke ve cha. Thank you.